ЛъикӀаб гьабуни лъикӀабги батула, квешаб гьабуни квешаб батула. Гьол гьудулзабиги, гьол гьудулзабиги, дир вас, рихьизе, тӀакъал ратизе ккун гьалихьатал рукӀуна. Гьудул кинабго жо, кинахъала лъугьа. Кутакадул гӀемераб жо бицун гьол. Ва гьабе тӀаде калимат, ва МахӀмуд ГӀиса хӀалкъаго. Бихьизе меседахъаги гьамун, ва яни пахкулат ва хо. Гьанже кинабниги жо рецц буго. Бихьизе кутакалда бецинабги буго, тӀагӀелги кинабниги жо, кинабниги гьабулеб буго. Амма, ва яни ва хъугӀдара калимат, ва яни рецц батулаха. Гьеб батулаха. Гьедин бугелъул, къварамазе хутӀарал къвалиги, Аллагьги разияб авариги язда нухалда хӀатӀиреги гьарун. Гьанже мин терс къотӀан кине чӀухъа каршине мунагьги чурил хӀалдайги гьатӀи къварамуха. Аллагьас лъикӀ гьабизе тавфикъги коча тир, Аллагьас лъикӀ гьабизе коча тир тавфикъги кьеги. ХӀакъаб жо хӀакъалъулги бихьаги, батӀул батӀулъулги бихьаги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. Гьедин муха. Ма. Мунги лъикӀго вукӀа, мунго берцинго вукӀа. Дунги кутакалда берцин вукӀина, нуж берцин вугони. Дун берцин вукӀуна, нуж берцин вугони. Нуж мусулманни дир рахъун мукадукӀунароха. Ва гъветӀги, ва бихьинаб махӀ туна. ТӀадбакъ билер пихъ махӀ тани. Ва гъветӀул щиб хабги, гъветӀул кьибил туруха. Ва гъветӀул кьибил пихъ халасан пайда бачӀичӀони, гъветӀул кколаро. Ва пихъ жиндир гӀужда хӀатӀизабичӀони, гъветӀул никин мукатукӀуна. Гъуб жубасул мисакъимас унти гӀазабалъиги, балагьалъиги, данде бегьиги. Гъуб жиндир заманалда гъубдасан пайдаги босун, гъуб хӀатӀизабуни, гъуб жакъа дуниялалъул къубги, хӀинкъи гъидер квананинги, нилъи мисаца гъуб пайдалъи батула. Лъун туканинги, гъубдасан пайда боси кколаха. Кьун буго Аллагьас, гьаб дуниялъул къвал, гьаб дуниялъул гьаб заман. Гьаб заман буго, Аллагьас нилъер хӀалбихьизе кьурбу. Цо-цо къоялъул 24 сагӀатман кьунги. Лъугьиниги лъикӀа хӀейкъо, кӀалъарасеги. Духъ хъулухъ щиб буго, дир тӀад кӀалъадин абизе ихтиярги бугеб буго. БукӀинчӀо. Доб житӀина нижер заманалда гьеб жо букӀинчӀо. Дица дир гьала, дун бищун цӀуна, хъизан бищун уна. Дуца бихьи, Якъуб къисман дида бихьичӀо. Якъи бихьичӀо, къечи бихьичӀо. Дида жакъа цебесеги унарев, жакъа дир тухутӀ унтилъунги буги. Ю буго, квеги итахъизе дун гӀурудас нахъе. Я къад букӀа, я къаси букӀа. Киян кутака макьу кьижаринги, дунго макьу тун ворчӀинан дитӀи лъутӀу. Нилъедаги къадги гъудамалъулъин хӀатӀуца гъур регӀиде дедун хӀатӀккезе гьечӀого гьадин квеги унтадахъ вукӀана. Гъур эбел-эмен хӀатӀудаги гъур масулъу. Инав вахъун чӀохъе кьижун, вахъун чӀохъе ин лъунаго кьижун ана гьуна дун гьадан. Жакъа гъумтизе лъуго. Как палагун, дин малагунги, мамет ватӀу гьечӀо. ШайтӀан хуматӀу хунув, хунув жо, амакку. Итал дудо багьдуа махлугу гьечӀула, нахъ богун чугун бигьун ва макьу чӀула, гьагъа дин инабугу. Кинабугу гъозул ккола бугеб. Гъоб гьале гьанже 24 сагӀатман кьун буго. Гьаб жо буго Аллагьас нилъеда дунял тӀаса бихьулеб буго, ахират тӀаса гьабулеб буго. Сунде гьунун, сундул багьанаги батун. Динги рехун толеб буго, сундул багьанаги батун. Дунялги гьабулеб буго михьизе. Гьаб жо буго рекӀкӀаб жо. Гьаб гӀемерал тукӀунарав, гьанже унан дихъа босун.